Lillian Thomas cvhocefkvt os. Hvlpvtvlket vm vliketvt os. Akfvsket vm etvlwvt os. Cvckvlket Lillian, Jinky Thomas. Momen Boley tempen cvheckvtēt os. Mowis estvmvn cvheckvtē estimv onayekot owēs. Cvcerwv tis, cvcustake tis ocvkot os. Vntvlkusēt os. Vntvlkusēt vcvculvtēt os. Mason cokv-heckv cukon respoyvyvtēt os. Vm pvlset Tim Thomas tos. Este-hvtket ont owēs. Este-catvlken vpakē 'svwoskēt owēs. Vm 'puetaket tuccēnen ocit os. Hoktvke vlkēn. Cvhe 'tepakeyat, 'puetake ēpaken ocēt owēs. Pum osuswvlket kolvpaken ocēt os. Cvpucat Ben Johnson towemvts. Mvn encuko vcvculvtēt os. Cvpuca heles-hayv towemvts. Nak-onvkucen cem onayvhan tos. Edward Marshall mvt hoccicvtēt ont on. Efvt Fotkēt Omvtēs, mvt hocefkvt os. Hofonof efvt fotkēt omvtēs. Cukwv cutkusēt, poloksusēt omet. Estvn arē vtēkat, fotketvn pohhon omat, efvt aran omat kērhoyēt omvts. Momof em oketv efv momen cufe etenhessvlke tatēs. Estvn efvt aren omat, cufe estofis vpakē tatēs. Momis cufet este vkkopvnetv 'yacēt omvtēs. Ponvttv omvlkat kerrakēt omen, ēm vketēcvkē tatēs. Momen oketv hvmken efv momen cufe tepaket nene vtehket welakvtēs. Efv tat emonkvt omekv, fotket yvkvpaket vhoyvtēs. Cufe em estometv ocekot enhorrē tatēs. Ayvkhvmken cufet fulotiket efvn oket, "Tēs, herusen fotketskēt omētis, resen-yekcēn fotketsken omat, ponvttv omvlkat hopvyēn cepohakēs." Efvt okat, "Resen-yekcēn fotkvko tayēt omēs." Hvtvm cufet okat, "Mont on okētskes, cecukwvt cutkusekv. Momis cecukwvn cem vhericin omat, yekcēn fotketskēs." "Estomen vm vhericet?" efvt makvtēs. Cufet enhvtekpikv sukcvn eslafkuce a-ēset hvm makvtēs, "Cecukwv em vtvkhvken estomusis laffin omat, resen-yekcēn fotketskēs." Efv tat orēn es afvcket, "Mont on omat, mēcvkēs," makvtēs. Makat etan cufe efv encukwv em vtvkhvken enlaffvtēs. "Hvte cē, hvte fotketskeko emonken cem vkuyekin. Cvhvcko tat rvkrvkēt omekv, vnnokkicetskvrēs. Vsē kvnhvlwe a-likan ahyin, cvnke a-cem mvyatticin omat, fotkepvccvs," cufen kicvtēs. "Enka," efv makvtēs. Cufe tat letiket kvnhvlwe a-likan ayvtēs. Rohret enke em mvyatticvtēs. Efv tat orēn hotvlē ēcempvkisset fotketv komat, "Woof!" maken omis enhaket yossvtēs. Hvtvm mēcetv komat matvpomēn "Woof!" makvtēs. Estont omat kerrekot, cufe a-likan a-hēcan, cufe tat takpvlpaket hesaketv es elēpvtēt vpelat hēcvtēs. Cufet es vkkopant on kērrat, efv letiket cufen assēcvtēs. Mvn vtēkat estofis efv cufen assēcēt omēs. Momen momat omēcicēn fotketsken omat, efvn afvcecicēt ont os. Ēme fotkēt omvtētok. Hvtvm mahokvtēs cē. Pohatskēt owv? Punvhokvt owēs mako. Mvto. You have anything else to say, Lillian? You have anything else to say? You want to talk about anything? I tell you what, tell us about COVID-19 and maybe the sickness, if you knew people or something like that. Mv enokketv rakko kihocat vlahken, vm puetake tat orēn estvn vhoyekot tak-kaket owaccvs pukihocen. Cuko tak-kakēn, hompetv tis puyacen owat, vhoyekvnton, neskvcuko respuntakuehocen. Mvn vhoyē, neskvcuko recēhoyekot ressvwē onton. Mowis vn heckē towvnks mv. Mowis orēn vn herekot, cvna orēn vn nokhokēn, yvkvpetv tis vn yekcē ton, tak-wakkin nettv hvmken nekēyvkot tak-wakkin. Yafkan hompvyesekot towēsen, cvlvwesekot omvts. Mvn nettv hokkolat hvtvm estowusat hompetv kowit onton. And nettv svtutcēnan estowusat vn herē towēsen, vm puetake tat, mv enokketv rakko tis cen heckē towētis, nake tē, heles-hayvn reshēcetsken cem vketēhocē hēcen owat herēs, cvkicaken. Ahyin mvn vm onahoyet omvts, mvn ocet owen. Mowis mv svhokkolan heckat tat mowvtē cvnokkekot omvts. Tokon vraset cvfeknē towvnks. Mowis vm pvlse tat en heckesekot omvts. Cuko mv etepaket kakēt owis, mv tat en heckekot omvts. You have any final thoughts? Anything you want to say to the people? Vcvculat mv tvlkusēn, este-cate opunvkv tvlkusēn punahoyet omvts, cvcke-vlket on mv cvpuca. Mvn hvtvm esten cukopericen owat, mv tvlkusēn punahoyen mvn pohit vcvculvtēt onkv, herēn punayit omvtēs. Mv cuko likētē, mvhakv-cuko rescēyiyat, estet vnvpaket punahoyekot on, mvn punvkv vnsvfvklē haket os. Herēn, vntat, etv punahoyen owat, enkērrusvyēt os. Mowis vm vyoposketvn hvtvm vn yekcēt os. Mv hiyowē punayin owat, estowusat herēn punayv hakvhant os kowi. Vm puetake tis punayvkekot owis. Pun lopockusē nak makaket, este-cate punvkvn makaken owat, cvcke-vlket vpelicaken wikvkepvtēt os. Hiyowat emvhayetv cvyacet owis, hvte vlicēcvkot os. Mv tvlkus kowi. Oh no, mvto. Appreciate your time. I wish I'd have gotten here earlier. It's okay. Is that it? That's it. You wanna finish? Okay. All right. We're done.